कई भैया, भैंस ही नवाएगो, पैसा ही सब देगो? 3 महीना के, के 6 महीना होगा थारा अभी तक, कई भैंस का दूध में से पटा देतो इतना दिन में तो। अरे भाई साहब, दे देंगे तमारा पैसा और हाथ जोड़ के देंगे, पर कई अभी म्हाकन पैसा नी है। जैसे ही पैसा आएगा, तमारे दे दूंगा मैं। कल तक म्हारा पैसा आ जाना चाहिए, भले तू आज भैंस बेच, चाहे कल बेच, कल पैसा आ जाना चाहिए किनी भी हालत में। हाँ ठीक है, 1-2 दिन रुक जाओ, तमारा पैसा पहुंचा दूंगा मैं घरे में। कल का दिन में पैसा आ जाना चाहिए, नी तो परसों भैंस छोड़ ले जम्मा, समझ गो? अच्छा। जगह मत छेक जाओ। हाँ, कितना घंटा होगा बक्खर का? 2.5 घंटा होगा। पैसा दे दो, हाँ, डीजल में चाइ रिया। हाँ, ठीक है, दो एक दिन में दे दूँ पैसे मैं। हाँ। भैया, मैं पैसा लेने गो तो तमार कने, तम कांपे मिले ही नी म्हारे। कई पैसा देने को विचार है कि नी है तमारो? अरे साहब, देंगे तमारा पैसा, कितना है, मैं ही भूल गो। वाह रे भैया, तू पैसा लेके भूल ही गयो है नी? कई खाने को विचार है कि थारो? अरे नी नी दादा, तमारा पैसा खा के कहाँ जाएंगे, रहना तो यही धरती पे है नी। पर याद बता, तमारा पैसा कितना है? मैंने थारे 30,000 दिया था, ब्याज समेत जोड़ ले। हाँ हाँ ठीक है, 1-2 दिन में दे दूंगा मैं। भैया, 1-2 दिन में पैसा दे दीजे, नी तो मैं थारा खेत में बक्खर फेर लूंगा। कब तक हूँ थारा कने? The next day. क्यों रे, अभी था 2 दिन नी हुआ? अरे भैया साहब, बस 2-4 दिन और रुक जाओ तो पैसे दे दूंगा मैं। मैंने की थी थार से 2 दिन में पैसा दे दीजिए कि भैंस छोड़ के ले जाऊं। अरे नी नी, बस 2 दिन और रुक जाओ, कसब करके तो ब्याज समेत पूरा पैसे दे दूंगा मैं। अब नी रुकूं मैं, भैंस ले जा रियो हूँ, पैसा दे दीजिए और भैंस ले आजे। वो एक भैंस थी, वो भी चल गई नी औलाद उनके चक्कर में। कई करूँ यार, पैसा उनको अबे मैं, वो दो से ब्याज ने पैसे लिया था, वो भी पैसा मांग रहा है, और आज बक्खर फिर वो ट्रैक्टर लोग पैसा मांग रहे हो, और उन्हें एक का पैसा देना ही पड़ा, नी तो भैंस छोड़ लिया वो। कई करूँ यार, कई करूँ पैसा को अबे। हाँ, एक काम करूँ, दो लसन कट्टे रखी बीज की, उनके छोरा घाट मंडी भेज दो और बिचवा दो उनके। वो छोरा, आ रो ना यहाँ रे। हाँ दाजी, कई को? एक काम कर, अपना घर में दो लसन कट्टे रखी बीज की, उनके मंडी ले जाओ और बेच दे। और जितना पैसा है, म्हार लाके दीजे, इन्हें उन्हें मत उजाड़जे, थोड़ा बहुत तो दिवाएगा लोग बाग का। आओ दाजी, कर ले जम्मा। The next day. भैया, म्हारी कट्टी उतरा दो यार। चलो, हाँ, उतरा दो। ये लसन लाया? हाँ, लसन लावे नी। बस दो ही लाया कई? हाँ, बस दो ही लाया। अरे, ज्यादा लानी थी यार, भाव है। अरे, ये भी बीज की लसन लेकर आया था। अरे यार, तम भी कई दो ज्यादा लानी थी। हाँ, ठीक है भाई, धन्यवाद। चलो, ठीक है यार, है ने? झटपट खोल दो, तो पहले डाक में नंबर जाएगो, शांति से रुकना पड़ो डाक में। अरे यार, डाका इतने पानी पियो, पानी की प्यास लग री मारे। अरे, यो के को फोन आ गो और यार। अरे, यो तो म्हारी सेटिंग, जानेमन को फोन है यार। अच्छा। हेलो। हाँ जानेमन, और कैसे हो, ठीक हो ना? और खाना ना खाया, नहीं खाया? अरे यार जानेमन क्या, जब देखो जब पैसे ही पैसे। तुम टेंशन मत लो, आज मैं लसन लेकर आया हूँ, तुम जो मांगोगे वो तुम्हें दिलाऊंगा मैं आज। बस दुआ इतनी सी करो कि लसन अच्छे भाव बिक जाए। अच्छा, तुम्हारे मोबाइल के अंदर आवाज नहीं आती है? तुम टेंशन मत लो, आज शाम को तुम्हारे घर पर नया मोबाइल पहुंच जाएगा। हाँ ठीक है, मैं रखता हूँ, अपना ध्यान रखना है ना, बाय। ये तो बड़ी उलझन में फंस गो यार। इनंग तो सेटिंग मोबाइल मांग री, इनंग दाई जी का पैसा चाह रिया। कई करूँ और, हाँ, आइडियो। मैं लसन की दो कट्टी लेके आयो, तो एक को तो सेटिंग के मोबाइल दिवा दूँ और एक का दाजी के पैसे दे दूँगा। दाजी के सोच ले कितना की बिची लसन, सही सा आइडियो तो यार। हाँ यार। और 14,000 रुपया, 14,000 में से 7,000 तो सेटिंग को मोबाइल दूंगा, और 7,000 दाजी देगा मैं। दाजी भी खुश और सेटिंग भी खुश। अच्छा। भैया, एक मोबाइल दिखाओ 7,000 को। अच्छा, 7,000 को, ये लो। ठीक है भैया, ये लो आपके पैसे। ये लो। ठीक है भैया। हाँ बाबू, मोबाइल पहुंच गया घर पर? अच्छा, पहुंच गया। अच्छा, वाह वाह। और कैसा चल रहा है मोबाइल? हैंग तो नहीं मार रहे ने? हाँ, हेलो बाबू, अब मैं फोन रखता हूँ, मैं घर पर पहुंच गया हूँ। अगर दाई तुमसे बात करते देख ले मुझे, लठ से उंदो कर दे मारे। ठीक है, बाय। ओरे, मारो काम तो कर दूं मैं, तो जरूरी काम है बहुत। असो करूँ, इन्हें लसन का पर्चा पे 14,000 रुपये लिखा है, ये काट के 7,000 कर दूँ, तो दाई के सूझ पड़ेगी। दाई जी, बेच आयो लसन मैं। अच्छा, बेच आयो, कई भाव गई? 6,300 गई। हाँ, ला तो पैसे, कितना होगा लसन का? हाँ लो दाई जी, लसन 7,000 की हुई थी। 7,000 की हुई थी? ओरे थारी औलाद की तो। ओरे तुम्हारी की तो। दाई जी के मालूम नी पड़ गई कि 14,000 काट के 7,000 कर दियो। कई हो दाई जी? क्यों रे औलाद, पहला तो तू ये बता मारे कि मैं थारो बाप है, तू मारो बाप है? बाप? दाई तमी तो है मारा बाप। तम असी कासुर के रिया? अरे गेलचोदी औलाद, तू यहाँ बैठ मारा कने। बैठ नीचे। हाँ दाई जी। क्यों रे, तू मारे अब एक बात बता, मैं 8वीं फेल है, तो कई मारे नठुम सूझ नी पड़ेगी? क्यों दाई जी, असो कई होगो और तम असी क्यों के रिया? क्यों रे, ये दो कट्टी लसन की, ये 14,000 की गई और तू म्हारे 7,000 बता रियो के? दाई जी, तुम्हारे कैसे मालूम पड़ गई? अब बेटा तू सुन मारी बात ध्यान से। हाँ दाई जी। जब मैं थारी उम्र को थो नी, जरे मारे मारा दाई ने नी कांदा बेचने पहुंचायो तो डाक मंडी में, तो मैंने कई करियो, 20,000 का कांदा के 10,000 लिख के उनके दे दी तुमके। फट से पकड़ लो उनने मारे के। पकड़ लो दाई जी, फिर कई हुओ? A few moments later. अब देख फिर कई हुओ तो, जो बाकी पैसे बचे नी, वो रखे जेब में दाई जी ने। और यूं जूतो हेड़ियो, और यूं करके ना, यूं दे पाड़ी। और दूसरी बार, फिर यूं उठायो, और फिर दे पाड़ी यूं। अरे दाई जी, बस और के मारोगा मारे का? अरे हाँ, असी मैंने मारा दाई जी से की थी कि तुम मारे मारोगे, तो उन्हें यूं उठायो, अने जूता के फिर दी यूं। चल अब बताए किन 7,000 की नंगा, बता। अरे दाई जी, बताओ, बताओ, रुक जाओ थोड़ा। अरे दाई जी, हुओ कई, मारी सेटिंग को वो तो मोबाइल खराब, तो मैंने दिवा दियो के मोबाइल। अब लसन का 14,000 रुपया आया था, मैंने 7,000 दी तुम दाई जी के और 7 के मोबाइल दिवा सेटिंग के। वा री औलाद, आधी तोने मारी मिटा दी और वो कल पैसा लो आए तो भैंस छोड़ लेगो। और यहाँ सेटिंग चल रही, मोबाइल दिवा रे। ए? मोबाइल दिवा को सेटिंग करे। पैसे।